Ha ka 7 tarik uni u bnai ka seiñ HNYM West Jaintia Hills District da chem ko ya wa ym yoh symbe kiwa rep ka Laskeiñ Block na ka yung kreh kam ka District Horticulture Officer kawa em ha Laskeiñ Block hi. Ka seiñ da ong ko wa ha wa ya klam wa ki wan chim symbe da pyntip kiwa ki bru yong kani ka office da e ki ki da ki slip number, wa da phah wa wan nin ka sngi, tangwa manda poi ki ym em tang wi le u bru wa kreh, wa da doh 12 baje le. Pyntip kiwa nei liang kini wa rep da pyrchang kiwa phone ya kini kiwa kreh ha ka office, tangwa ym em jubab phone ki, hanla da phone bun sen le. Wa da tip wan hadien wa ym e yow symbe kba ha kani ka sngi. Nei liang kiwa rep da sñiaw chrai ki ya ini wa leh kani ka chnat sorkar wa ym em mon kat kamwa da phah ya ki. Kat da kam tæ nei liang yong ka seiñ HNYM West Jaintia Hills da phah ka ya kani ka khubor, wa da kyntu jur ka leh ya kiwa kreh ha kani ka office wa ym hoi u leh ki kamni nei ni chkhmat. Wa ktah ko ya kiwa rep wa wan pynlut por na ka leng ki chnong, khamtam da chah ktah ki ha ka bai kari nei bha wa wan ki na ki chnong kiwa jngai. I la that sning. Tæ la that sning kat na ur kom bai lut bai kari le cha sning. I di bukari da di lut ki chi ar hajar ki la yi. Tæ man phi amire e jingtip ki u toh wan nem em sam khaw ki, em sam kba ki. Nga na dai tip, dai la ha nin ru dong ki bistar dong ai. Kili ni chnong phi chong? Nga ka ler tæ nga kan pa ba ni le tai. Dai bukari ba ni no mai, ni chnong. Kili dai bukari ni mo. Oh, nga la da ga kujar ai. Step ong ji ba. Yap nga mai step ong jar ujo nan dia. Da step ai gai por. Made men ong gir mustap dang wai ine lahir ta. Sap ro plut por plut sni ni ma tong la thok yu kba ya do ne kem ya do ne ma. Hala nu ko. Thang ran ni de. Thang ran. Ka dai bukari ma. Inde na dlap. Oh. Kada bing ap tu ka.